Yɛn ɛ ti naath diaal ti liɛŋ kɛ thok nath ɛn walɛ. Ti ti kɛ muaŋ kɔn ti la kɔn ka go̱o̱r kä ŋi̱i̱c ni Andrew Duɔpal ce̱tkɛ mɔ ca gɔ̱r nhial guɔmɔ. Ala ɣöö Thok Nath with Andrew Duɔpal biɛ jek ni ciaŋ kä YouTube. Kɛn thur ni diaal ti kɛn ɛ video ni diaal kɔn guic kɔn kɛ bi kɔn ka guic kä YouTube ni ciaŋ kɛ Thok Nath with Andrew Duɔpal. Malɛ yɛn ɛ ti naath diaal. Muaŋ kɔn walɛ tin muaŋ kɔn kɛ muaŋ kɔn kɛ kui̱ kä ɣöö ti kɛ ti jiek ti la cap kɛ ti ca cap nɛy tëë kɔn. La duɔr la ja lat kɛ kɛ ɣöö ba kut bä nyɔk kɛ lä na kɛ ɣöö ci mi jiek ciɛ bä nyɔk kɛ lä ni cäŋ kɛl. A walɛ muaŋ kɔn kä ɣöö mi cia duɔr mat yɛn raan cuɛ pär wec. Mi cia duɔr mat yɛn raan cuɛ pär wec. Wanɛ thi̱n. Cäŋ kɛl tëëkɛ dho̱l mi waŋ kɛl mi te rɛy wec. Dho̱l waŋ kɛl ɛmɔ jɛ lo̱k ɣöö nɛnɛ kɛk kɛ waŋ ɛmɔ kɛl ɛmɔ mi cäŋ ɛnɛ gua̱n mi ci gua̱n ɛ kuɛth la gakɛ. La ja rɔm kɛ kɛ rum mi di̱i̱t lɔ̱ŋ cäŋ ci gua̱n ɛ do̱c cɛ do̱c cɛ ja liŋ ɛ la budä ni kɛ wi̱i̱ cäŋ mi̱eth ca mi̱th ɛ mi ca kuɛth waŋ kɛl ma man. Ca päl ɛ dee ɣöö lo̱k ɛ jɛ lo̱ŋ ɛ kueth ɛmɔ. Kɛ cäŋ kɛl puɔ̱nydɛ jɛn cɛ jiɛɛn cɛ dɛɛk kɛ cɛ kɛ naŋ thok tɔ̱ɔ̱rä. Cuɛ kɛn ɛ det cu dee cu wä dɔ̱ thok tɔ̱ɔ̱rä cu det cu kɛn ɛ ŋɔc inɛ kɛ wi̱c kakä cu wä kɛ wi̱c kakä cu kɛn ɛ mi̱th kɛ kɛ ji̱th jiɛn. Cuɛ kul wä guur ɛ det cuɛ wä wi̱c kakä. Cuɛ wut mi te rɛy wec ni rɛy wecdiɛn mi ŋäcɛ kɛn ɛ ciek mi te rɛy wec cuɛ kɛ wä jek rɛy kakä thaar cuɛ wä jek wi̱c kakä. Thaar thɔɔkä a lɔ tɔ̱ɔ̱c kɛ thi̱n ka̱n kärɔ̱. Mëë cɛ kɛ wä jek cɛ kɛ mam piny. Cuɛ wä kɛ ben mam piny ɛ cac cuɛ. Mëë cɛ wä nɛ cua yu nɛn cua jiɔ a gatda berkɛ berkɛ a berkɛ cua läŋ ɛ jɛn a luɔ jɔk cua läŋ cua jiɔ berkɛ ɛ ciek kɛnɛ wut ɛmɔ. Cu kɛnɛ jiɔ gatda berkɛ a cu kɛnɛ läŋ cu kɛnɛ läŋ cu kɛnɛ a ber ber ber. Ruɔr berkɛ a ber. Mɛ mëë cɛ ben kä kɛ mëë cɛ ben kɛ cua jiɔ gatda cuɛ lar a cuɛ ɣɔɔ cua jiɔ cuɛ lar mi wiee lar dä dä ma bi nar rɔ diɛ näk wec wec. Gatda a ji̱n gat mi gɔaa mi ŋa̱n dhɛ ilɔŋ cu kɛn a com cu kɛn a com. Cua jiɛ gɔaa cu wutdan cu käp cu wut jiɛ can wä cäŋ. Mi cikɛ wä cäŋ nɛ wut ti kɛ kuän mi te cäŋ mi ca thal cäŋ cu dho̱l dan wä jiɛ can mi̱th kɛɛl cukɛ mi̱th. Cu wä jiɛ ku loc kɔɔdɛn cu dho̱l wä kɔɔdɛn. Kɛ thiaŋ nɛ mi ca dee ca ni guic cu wut cikɛ cu ciek. Cu thal kɛ kuän cu kuän mi tɔt dee cu diɔ̱ŋ kɛ liek. Cu dho̱l dan ben go̱o̱r ɛ wec ci ben jek mɛ cɛ jek cɛ jek gat dɔ berkɛ. Kɛ wä go̱o̱r kɛn bi kɛn dho̱l mɛ bi kɛn wi̱n ɛ bath kɛ ba ɛ moc kɛ ti gɔw. Cua nyɔk ɛ moc kɛ kuän ɛ ciek. Cu kɛn ɛ cam ci ɛ cam kuän mi gɔaa lɔ̱ŋ mɛ ca moc kɛ liɛɛth mi ca kam nɛy diaal wän gɔ. Ɛ lo̱o̱ ni ciaŋ la ca moc kɛ jɛ kuän ɛ wut kä moc kɛ jɛ kuän ɛ ciek. Alo ci dho̱l cua dho̱l mi gɔaa mi cäŋ jɛ di kɛn nhɔk lɔŋ män ɛ jɛn bä cɛ cu nhɔk cu lɔcdɛ tɛɛth. Kɛ cäŋ kɛl mɛ mëë ci ɣɔw cɛ cua mey ci nɛy diaal ɣöth ci na wä wi̱i̱ni. Kɛ ruel mëë ci na luny jɔk kɛ ruel. Ciek ci wi̱dɛ ruëëc kɛ mëë danɛ cɛ lat kɛ kɛnɛ dho̱l. Mëë ci dɛy ben mëë ca dɛy ɣɔk ca kɛ ben pua̱t thok cieŋ. Dee wec cu dhɔɔl cukɛ wä cu kɛn dɛy cu kɛn anaŋ thok waŋ. Cu det cu kɛn nɔt ni wä nyɔk ri̱t cukɛ ben rɛy ka̱n ɛ kä ca ka̱k ca kɛ piɛth ala wä ni̱n bel ni̱n kɛnɛ. Ɛnɔnɔ cu dee cu det dhuldan cu kɛn ŋɔc cu kɛn ŋɔc cu kɛn wä rɛy ka̱k ɛ ciek ɛ dan. Mëë ci wä rɛy ka̱k ɛ ciek ɛ dan ɛ ca dhɔm ɛ ciek ɛ wut ɛmɔ. Cu dhol kul ŋoc kɔɔr den mi wee ŋoc ciöm ŋoc ciöm ŋoc ŋoc ɛ go̱r ɣöö bɛ det bɛ ŋak. Kä ci ciek käc raar ala ɣöö cɛ det cɛ kɛ nɛn ci wä rɛy ka̱k ɛ cam kɛn bɛl. Cu ciek ɛ ŋoc kɛ det ŋa tɔ̱tɔ̱ kɛ det ŋa tɔ̱tɔ̱ kɛ det ŋa. Mɛ mi ci ciek ɛ ŋoc kä cuk bɛ rum kɛn dhol ŋak ɛ det. Cu dhol lan cu nɛn cu ah ma ji̱n cu ji̱ ji̱n dhol ɛ bä dhol ɛ waŋ kɛn ɛ bä dhol ɛ waŋ kɛn ɛ bä. Mi dhol in liŋ nɔ ci dhol wä ai ai ai. Kuɛth dee waŋ kɛl ji̱n ciek in dat ca dhop. Ji̱n ciek in ca dhop aŋa ji̱n kuec jɛ. Ciek ku lar walɛ ciek ku kuɛth waŋ kɛl bak ku lar cɔw du walɛ. Cu ciek in dat a gatda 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 a ca duer ciek rɔ bä jak cu rɔ bä piny ciek rɔ a gatda ciek wi̱n rɔ ruec jɛ wä bä piny ciek in dat liŋ. Cu dhol ŋɔc ɛ kɛn ku ŋɔc kɛn ɛ ciek. Cop dhol ɛ cop ciek ɛ lɛɛr ɛ ɣöö nɛ ɛ gatda gatda laŋ ɛ ji̱ cu lar a ca dui̱r ciek ɛ mi jɔk a ruɔɔr a gatda mi tɔt a. Ma mi cu dhol ŋɔc cu mi ci ciek ɛ nɛn ɛ ɣöö ci dhol ɛ kac ni luaak ni kut ci ni kut ci a ciek ɛ dan. Cu ciek ɛ kɔl cu ŋɔc kɛ jɛ wec. Cu lar ɛ gat ɛ kɛn kä cu gat wä jiök nɛ jiök ni ŋak wec rɔɔdu. Wä rɔɔdu rɛy wec. Ma mi ci dhol ci ciek cɛ cu jiɛɛn cɛ iwä nyuur thɔŋ mi cu dhol ben. Cuɛ ben nyuur kuɔt wut mi di̱i̱t dan ɛ ca ciɛr ya dhɔm. Cuɛ jiɛ gua̱n di̱i̱t. Cuɛ ɣän tëë mi lat a lar a ji̱. Ca jiɛ jɛn ma gat ma lar a ji̱ dhun mi gɔaa lɔŋ nhɔk ji̱ lɔŋ la di thuɔk kä la ŋäc ji̱ ŋɔk lɔŋ. Cuɛ jiɛ ciek du ca dhɔm. Ca dhɔm ni wee mi wal jɔm ɛ wut ɛ cuɛ la ŋɔk. Duŋ la kɛn a muc ɛ kuäl yɛth ni ciaŋ la kɛn a kɔk kä cuɛ lar. Cä wä jɛ wi̱i̱ kakä mëë wal jɔm ni mëë wal jɔm ci kɛn jiö cuɛ lar a walɛ ci ciekdu cɛ wä kuɛth waŋ kɛl a jɛn lo̱k mɔ. A jɛn kuay lɛ bar lar a jiɛ jɛ. Ci wut dan jiɛ a cɛ gɔaa lɔŋ ma gat dämaar ma gat dämaar cɛ gɔaa. Ŋa̱th ji̱ lɔ la thɔk la ja̱ laarɛ. Ku wä kɛ mal ma ban mi̱th kɛ kuän yɔk kɛ thiaŋ ku ben ŋa̱c jɛ thok kɔ yi lar. Wut ma diɛw yɛ pi̱i̱ wä go̱o̱r a ciɛkdä. Ɛ jɛ nɔ. Cua wut dan cua kurɔm ma gan man. Mëë cɛ ka̱c raar kä ci ciek cɛ gan man ŋɔ jiɛn ɛnɛ wut mɔ bɛ gaak i̱ tiɛɛr ami jɛn inäkä. Ɛnɔ. Cua wut ku bɛ rɔm. Cua wut ku rɔm cua luäk cuɛ nyuur. Ɛnɔnɔ. Mɛ mëë ca tha̱t duɔrɔ ca ku go̱r ca ku jek cua ruac cua ku lat cua wut dan cua luäk cua ji̱ ba lat kɛ kum. Nɔmɔ ku kɔn nɔmɔ walɛ kɛ ɣöö ji̱n puɔ̱n mi cia duɔr cia kum yɛn raan. Ciɛ go̱r ɣöö nɛnɛ. Biɛ pa̱r wec mi wi̱c ɛ pa̱r wec ba riɛk kä jɛ kä dɔ̱ŋ ɛ riɛk. Kä dɔ̱ŋ ɛ mi di̱i̱t ɛmɔ cia kum yɛ raan. Gɔaa wee bia thɔ̱k bia lat yɛ raan cu mi ca cia kum cu wä pa̱r wec kɛ ɣöö i̱ bi lɛ wä no̱no̱ dɔ̱diɛn go̱lä ɛ nyɔk. A jɛn daan dɔ̱ŋ dee lat kɔn walɛ a jɛn ciaŋ mɔŋä daan mɔŋ kɔn walɛ mɔŋ kɔn kɛ ɣöö mi cia duɔ̱r kum yɛ raan cu pa̱r wec. Tiet riet ca lar ji̱ kä tiet riet ku diaal tin ci lat yɛn raan. Kɛn muaŋ kɔn te bi kɔn ka muɔŋ ni ciaŋ nɛ mɛ jɛn pek muɔŋ dan walɛ. Ala ɣöö mi muaŋ kɔn ni ciaŋ bi ti̱ti̱ bi kä guɔ̱ɔ̱r kä YouTube. Kä ca gɔr ɣöö Thok Nath with Andrew Duɔpal. Thok Nath with Andrew Duɔpal. Bi rɔ mat thi̱n kä mi dɛɛrɛ dan biɛ tuany kä mi dɛɛrɛ dan mi lot ni ɣöö mi dɛɛrɛ dan cɛ nyuɔth ni nɛ. Is subscribing biɛ cu subscribe. Kä biɛ like. Tetdä dan ca lɛ nɔ biɛ tuany nɔ bɛ like. Ɛ jɛ nɔ kä bi cu comment. Ɛ jɛ nɔ kä biɛ jäkä nɛy kɔ̱kiɛn gölä. Mäth ni ku diaal ti kɔ̱kiɛn biɛ jäkä kɛ kɛ ɣöö bi kɛn bidio ni kɔn ti bi kɛn kulo gec. Kä tɔ diaal tɔ ɛ kɛn kɔn dɔ̱ŋ dee lat yɛ ɛn thia̱a̱ŋ kɛ jɛn cäŋ mɛ walɛ. Bia tekɛ mal. Ti̱ti̱ kɛ muaŋ kɔn ca kɛ dho̱c.